Onongo Brian Tracy, membo rendi Change Your Thinking, Change Your Life. Rundurura ouripura kutja u rundurure omuinyo woye. Wa tja omuinyo kutja u runduruke, mo sokurundurura ongaro ndji u hupa. Mupuratene omutakame, ndino amu kaenda puna ami, mitiri ya rire ohonge ya rire mombu, omukwenda tate omuramba Okaserandu, omuramba wetu Okarikwa nOkarikuururwa, kondoro yomunikamana. Aruhe me kaenda puna omuatje wa tate, ngu twa enda pamwe tji matu zu kondwize yotaka oyo, ndji toora maze nyanda. Omaari okombaera konditi ozondu na rire kongarave yozoombe. Omitiri vakotere wa Ndjai, omundu omukwendjandje ke yanda nai. Ndino mupuratene omutakame, matu katara kehongwa romuinyo, kehi yepundi, ombuku kai rara meṋe yotjisema. Vandu vetu, ombuku kai rarere kumwe notjisema. Ouṱuku kamau tji, ai ha hokora ko. Kai nomeritjaerero, ongetapi nga ndaai rara pamwe notjisema, nondjara, nonḓero, neraru ndi tambu. Pe ri nao momuinyo. Kokutja o yame potjiṋa, orondu otjisema tji wa twara kwarwe, ombuku o twara kwarwe. Ove na ami, tji pe na ozongaro momuinyo, nḓu tu muna ayo ze tu nata pevapayuva. Nu nḓu twa kamuna kutja vi, kazondunge, ma rire nawa tji twa utu okukara kokure na zo. Ma rire nawa tji twa utu okukara kokure nozondendera, ozongaro nḓu mu ze hupira. Mena rokutja oruveze rumwe tu kerinata oveni, atu kaputara mu eṱe oveni, mena rokutja mo riyangere mozondendera nḓo zotjiṋa ove tji wa tja mo rwisa. Ngatu rihonge ongunḓu onanḓengu korukoze. Orukoze karu rwisire onyoka pehi, mena rokutja ru tjiwa kutja onyoka pehi i nomasa, posi ya meyuru kai na masa. Okutja ove na ami tji twe rihongere kongunḓu onanḓengu ndji, matu yenene okurwisa ozongaro nḓu twa munu kutja inḓo maze tu nyono, atu utu okurwisira motjitunda tjarwe, atu tjindi okuza mozondendera nḓa mu ze ri, atu karwisira parwe. Tji twa tjitire wina, wa tja mo rwisire mbo pu u ri mbo, okuritjita oviṋa omuini uriri, tjimuna epuku ndi mari yana oruyano rokutja, hi na kurya otjisema ho, me yenene okurara posi ya tjo. Omeritjaerero onga zu pi? Ongunḓu indji kururume? Omasa nga zu pi? Eraru nda tjaerwa otjikwaye? Otjipate notjisorota tji ri pi, tji matji pata kutja epuku ndi ri ha hokora kotjisema hi? Okutja momuinyo mu nozongaro nḓu matu yenene okurwisa, posi ya oumba mbu ri po, pu tu ha zu okuzetaara, tu rwisira motjitunda ho, tu rwisira mozondendera nḓo, opu ze za okutuura. Kutja ozongaro zokurwisa owarende, kutja ozongaro zokurwisa omaungurisiro wotjimariva navi, kutja ozongaro zokurwisa ongaro ombi yomeritjindiro motjiwaṋa, kutja ozongaro zokurwisa omazenge, kutja ozongaro zokurwisa ozombuharwa, kutja tu pite mozombuharwa. Oviṋa avihe mbi, poo ousyona, poo ngamwa avihe mbi, rumwe mokurwisa kwetu tu rwisira mozondendera nḓe he ri zo. Okutja ove na ami ndino ndi, ngatu hungire otja omukwetu ngu ma tja, ombuku kai rarere kumwe notjisema. Ngatu ungurisa omuano wohungiriro mbwi, ngau rire ongunḓu mu eṱe, ngatu rivarure, ngatu riyaruke, tji twa utu okuhungama kozondendera zoviṋa mbi tu nata, zoviṋa mbi mu tu heza, vyoviṋa mu tu putara, ngatu utu okurizemburuka kutja imba hi na kuya po, ku nongaro yorive nu mai ndji twara ngo. Imba hi na kuya po, ku nongaro yorive mai ndji twara ngo. Nami owami omuhinamasa, ngunda e hi ya kura, hi ya papa. Kamaape kuuru okurwisa ongaro tja indjo. Omieze kaaṋi uriri, omayuva kaaṋi uriri, tjanga osa nongaro ndjo move vya utu okurunduruka. Posi ya otjiṋa tji tu tjita, tu ungurisa omuano omuvi okurwisa ozongaro nḓo. Opu tu za okuyaruka kekuru, ombuku ai karara meṋe yotjisema. Ove oove omundu omuyazeme wotjimariva ngu he na meritjaerero. Mo paha ye mombunda ozondjuwo nḓe yazemisa ovimariva? Oove omuungurise wotjimariva nokuhina meritjaerero. Mo tjakanene ye mozondjuwo zoviṋa mbi wa vera, kutja wa vera ozongaku, kutja ouyatu womomake, kutja wa vera ozombanda? Mo tjakanene ye mozondendera inḓo, tji wa ungurisa otjimariva o ha isa se? Okutja ku nao, ove na ami, ngatu kengere, ngatu tjinde movitunda mbyo, ngatu tjinde mozondendera nḓo, za imbi mbi hohiza na mbi rumbira ozongaro ozonyone mu eṱe. Omuimbo mbu mba meme, kehi yembo ehongonekwa ndi mari tja, ombuku kai rarere kumwe notjisema. Ombuku kai rarere kumwe notjisema, ouṱuku mai hokora ko. Ove kamoo kara meṋe yotjiṋa tji u neraru na tjo, tji u nosa na tjo, o he tji tjiti. Okuhepa uriri. Nambano mupuratene, ove ndino mo tokwa kutja u tomoneke mbo to subscribe, u suvere to like, nokuhaṋasana to share, ku noveṱunḓu roye, omapanga novatjiwasane, kutja o ha kaere ouhungi pekepeke momuinyo. Orukoze rwa tuka, nu maru kanyenga ru ku yetere kombepo ouhungi oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo.